ၸၼ်ပူၼ်ႉတၢင်းၶီ ယိင်းတႆးပွင်ႇၶၢဝ်ႇ ၸႄႈငဝ်းသီ လၢႆးၵၢၼ်ႁႅင်းၸႂ်ယိင်း မႃးယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်း သျၢၼ်းရေႇတီႇဢူဝ်ႇဢွၼ်ႇလၢႆး လႄႈ မႅပ်ႉရေႇတီႇဢူဝ်ႇ FM 99 မႅၵ်ႉၵႃႉႁိူတ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တူဝ်ၸႂ်သွင်ပိူင် ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ၵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းၵၼ်တင်းၶႃႈ ၵွင်တိပ်ႉၵႅဝ်ႈ ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ႁႅင်းၸႂ်ယိင်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁပ်ႉထွမ်ႇၶေႃႈမုၼ်းလွင်ႈ လွၵ်းလၢႆးလုမ်းလႃးၵူၼ်းထဝ်ႈ ၽွင်းတၢင်းပဵၼ်ၶူဝ်ႊဝိတ်ႉ-19 ၽႄႈလၢမ်း။ ၽွင်းလႆႈထူပ်းဝႆႉလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ဢမ်ႇဝႃႈၽႂ်ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ တိုၼ်းတုၵ်ႉၸႂ် သုၵ်ႉၸႂ် ဝူၼ်ႉၼမ် လႄႈ ဝူၼ်ႉၵႂၢင်ၵၼ်ယူႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ် ၵူၼ်းမီးဢႃႇယုယႂ်ႇၼၼ်ႉ ယိင်ႈၶႅၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်တိတ်းၸပ်းတၢင်းပဵၼ်လႆႈငၢႆႈ လိူဝ်သေၵူၼ်းၼုမ်ႇ။ ယိင်ႈပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးတၢင်းပဵၼ်ၸပ်းတူဝ်ဝႆႉလႄႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ဝူၼ်ႉၼမ်ၼၼ်ႉ တေၸၢင်ႈပဵၼ်မႃး တၢင်းပဵၼ်ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း ၼမ်ႁႅင်းလိူဝ်သေၵူၼ်းၼုမ်ႇသၢမ်ပုၼ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်ႉသင်လႄႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈတိတ်းၸပ်းတၢင်းပဵၼ်လႆႈငၢႆႈသေၵူၼ်းၼုမ်ႇ။ ၼိုင်ႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးဢႃႇယုၼမ်မႃးၼႆ ႁႅင်းၵမ်ႉၶၢမ်ႇတူဝ်တေလူတ်းယွမ်း ဢမ်ႇၼၼ် ႁႅင်းၵမ်ႉၶၢမ်ႇတူဝ်ဢမ်ႇပေႉသေ ဢမ်ႇႁႄႉၵင်ႈပၼ်တၢင်းပဵၼ် ဢၼ်တေၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းတူဝ်ၶိင်းလႆႈ။ သွင် ထၢတ်ႈႁေႃႇမူၼ်း ဢႅတ်ႉသ်ထရူဝ်ႇၵျႅၼ်ႇ လူတ်းယွမ်းလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼိူဝ်ႉယိူဝ်ႇတီႈႁူင်းလုၵ်ႈ မီးလွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈသေ တိတ်းၸပ်းတၢင်းပဵၼ်တီႈႁူင်းယဵဝ်ႈလႆႈငၢႆႈ။ ဢိၵ်ႇတင်း လွတ်ႇလူမ်းၶွင်ၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶပ်ႉဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈလႆႈ ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ဢမ်ႇလီၼႂ်းတူဝ်ၶိင်း လႆႈငၢႆႈလီမိူၼ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇ။ သၢမ် ၵိၼ်ယႃႈယႃဢၼ်မီးသၢၼ်သတႄႇရွႆႉ ၼမ်ပူၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ် ထူၺ်ႈၸႂ်ယၢပ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် တၢင်းပဵၼ်ၸႂ်ၵပ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ႁွပ်ႇႁိုတ်ႇ လႄႈ တၢင်းပဵၼ်ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းလူမ်း ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉ ၽုမ်ႇၽႄႇ။ သီႇ ၵူၼ်းဢၼ်မီးတၢင်းပဵၼ်ဝႆႉ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉ တၢင်းပဵၼ်ရူၵ်ႈပရၸမ်တူဝ် မိူၼ်ၼင်ႇ တၢင်းပဵၼ်ယဵဝ်ႈဝၢၼ် တၢင်းပဵၼ်လိူတ်ႈသုင် တၢင်းပဵၼ်ႁူဝ်ၸႂ် တၢင်းပဵၼ်ထူၺ်ႈၸႂ်ယၢပ်ႇ တၢင်းပဵၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇမီးဢဵၼ်မီးႁႅင်း ၶၢတ်ႇသၢၼ်ဢႃႇႁႃႇရ လႄႈ တၢင်းပဵၼ်မၢၵ်ႇၶႆႈႁၢမ်ႈဢုတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတိတ်းၸပ်းတၢင်းပဵၼ်လႆႈငၢႆႈ။ ႁႃႈ တၢင်းပဵၼ်ဝူၼ်ႉၼမ် သင်ဝူၼ်ႉၼမ်ၼႆ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁူဝ်ၸႂ်တဵၼ်ႈဝႆး ၵၢမ်ႇၼိူဝ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၵ်း လႄႈ ႁေႃႇမူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၽိတ်းပိူင်ႈသေ ပဵၼ်မႃးတၢင်းပဵၼ်လိူတ်ႈသုင် တူၺ်းတူဝ် ဢၼ်တၢင်းတႆးႁဝ်းၸႂ်ႉႁွင်ႉ တၢင်းပဵၼ်ၵၢမ်ႇၼိူဝ်ႉၸဵပ်း တၢင်းပဵၼ်ၼွၼ်းဢမ်ႇလပ်း လႄႈ ၸၢင်ႈတိတ်းၸပ်းတၢင်းပဵၼ်တၢင်ႇၸိူဝ်ႉလႆႈငၢႆႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးလုမ်းလႃးၵူၼ်းထဝ်ႈ။ ၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈၾၢင်ႉသတိတူၺ်းၵူႈဝၼ်း ၸွင်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈမီးလူမ်းၼၢဝ် ဢႆ ၶီႈၸၢမ် ၶေႃးၸဵပ်း လႄႈ ထူၺ်ႈၸႂ်ယၢပ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ သွင် သင်ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းမီးလူမ်းၼၢဝ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆ ႁႂ်ႈၵပ်းသိုပ်ႇႁႃမေႃယႃ ဢမ်ႇၼၼ် ၵႂႃႇႁူင်းယႃၵမ်းသိုဝ်ႈ ၵူဝ်ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်သေ တိတ်းၸပ်းၵူၼ်းထဝ်ႈလႆႈ။ သၢမ် သင်ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းမီးလူမ်းၼၢဝ်ဢိတ်းဢွတ်း ပဵၼ်ဝတ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼႆ ႁႂ်ႈၵိၼ်ယႃႈယႃသေ ၼွၼ်းလိုဝ်ႈ ယႃႇႁႂ်ႈၼွၼ်းႁွင်ႈလဵဝ်ၵၼ်တင်းၵူၼ်းထဝ်ႈ။ သီႇ ယႃႇႁႂ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းၶွင်ႁူမ်ႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းမီးလူမ်းၼၢဝ် လႄႈ ပဵၼ်ဝတ်းပဵၼ်ဢၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ ဝၢၼ်ႇၶဝ်ႈၽၵ်း ၸေႃႉ ၵွၵ်းၼမ်ႉ ၽႃႈၸဵတ်ႉၼႃႈ လႄႈ ၽႃႈၸဵတ်ႉတူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ႁႃႈ ႁဵတ်းပၼ်လွင်ႈမူတ်းသႂ်ၵူႈဝၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ႁွင်ႈၼွၼ်း ႁွင်ႈႁဵတ်းၶဝ်ႈၽၵ်း ႁွင်ႈၼင်ႈလဵၼ်ႈ ႁွင်ႈၽၢႆႇ လႄႈ တီႈယိပ်းၽၵ်းတူ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ႁူၵ်း ပၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းထဝ်ႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၵၢၼ်ယူႇသၢင်ႈၵိၼ်သဝ်း ႁႂ်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸွမ်းပၢႆးယူႇလီ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁႂ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ဢၼ်မီးသၢၼ်ဢႃႇႁႃႇရ ဢၼ်မီးဢဵၼ်မီးႁႅင်း၊ ႁႂ်ႈၼွၼ်းပၼ်ဢိမ်ႇဢိမ်ႇ 7 ထိုင် 8 ၸူဝ်ႈမူင်း တေႃႇ 1 ဝၼ်း၊ ယႃႇႁႂ်ႈလုတ်ႇလႅၼ်ႇယႃႈ လႄႈ ၵိၼ်လဝ်ႈ။ ၸဵတ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၸွမ်းၵူၼ်းထဝ်ႈၽွင်ႈ ယႃႇၵုမ်ႇလဵၼ်ႈၾူင်းသေ ပွႆႇပၼ်ႁႂ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈၶီႈငဝ်ယူႇႁင်းၵူၺ်းၵေႃႉလဵဝ်။ ပႅတ်ႇ သင်ယူႇၵႆၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆ ႁႂ်ႈသိုပ်ႇၾူင်းဢုပ်ႇၶဝ်ၵူႈဝၼ်းသေ တွင်ႈထၢမ်လွင်ႈပၢႆးယူႇလီ လႄႈ ဢုပ်ႇဢူဝ်းလၢတ်ႈပျေႃႇၸွမ်းၶဝ် ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းထဝ်ႈတေဢမ်ႇၶီႈငဝ် လႄႈ ဝူၼ်ႉၼမ်။ လၢတ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်းပၼ်ႁႅင်းဝႃႈ တေမႃးလႄႇႁႃ ပေႃးပူၼ်ႉလွင်ႈတၢင်းပဵၼ်ၶူဝ်ႊဝိတ်ႉ-19 ယဝ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵဝ်ႈ သိုဝ်ႉၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် ၶူဝ်းတႃႇၸႂ်ႉသွႆ လႄႈ ယႃႈယႃတႃႇၵူၼ်းထဝ်ႈ တႃႇၸႂ်ႉၽွင်းယူႇသဝ်းဝႆႉတီႈႁိူၼ်း။ သင်ၵူၼ်းထဝ်ႈမီးဝႆႉတၢင်းပဵၼ်သေမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆ ႁႂ်ႈတိုင်ပၢင်ၸွမ်းမေႃယႃသေ ဢဝ်ယႃႈယႃမႃးၵိၼ်တႃႇ 1 လိူၼ် တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈဢမ်ႇၶၢတ်ႇယႃႈယႃသေ မီးႁႅင်းၵမ်ႉထၢၼ်ႇတူဝ်တီႈၵႅၼ်ႇၶႅင် လႄႈ ႁႄႉၵင်ႈပၼ်တၢင်းပဵၼ်လႆႈ။ 10 တေလႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းလူတ်ႉ တႃႇပႃးၵူၼ်းထဝ်ႈၵႂႃႇႁူင်းယႃ ၽွင်းၵိုင်ႉၵၢင်ႉဢမ်ႇယူႇလီ ဢမ်ႇၼၼ် လူမ်ႉတဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ 11 သင်ၵႂႃႇႁူင်းယႃၼႆ တေလႆႈသႂ်ႇၽႃႈပူၵ်ႉသူပ်းယူႇတႃႇသေႇ။ 12 တေလႆႈပၼ်ၾၢင်ႉၵူၼ်းထဝ်ႈ ဢမ်ႇႁႂ်ႈၵႆႉၵႆႉၵႂႃႇလႄႇတၢင်ႇႁိူၼ်း လႄႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉမႃးလႄႇတီႈႁိူၼ်း။ 13 တေလႆႈပၼ်ၾၢင်ႉၵူၼ်းထဝ်ႈ ႁႂ်ႈၵႆႉၵႆႉလၢင်ႉသုၵ်ႈမိုဝ်းပၼ် ဢမ်ႇၼၼ် ၸႂ်ႉၸဵဝ်းလၢင်ႉမိုဝ်း။ 14 သင်ၵူၼ်းထဝ်ႈၶႂ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၸွမ်းလုၵ်ႈလၢၼ်ဢၼ်ယူႇၵႆ ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႇ လႄႈ မေႃယႃၼႆ ၵူၼ်းၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈ တေလႆႈထုၵ်ႇလီၵပ်းသိုပ်ႇႁႃပၼ်သေ ပၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၸွမ်း။ ၸူဝ်းၵူၼ်းထဝ်ႈဢွၵ်ႇလဵၼ်ႈႁႅင်းတူင်ႉၼိုင်။ ၼိုင်ႈ ၸူဝ်းၵူၼ်းထဝ်ႈ ပႆၸွမ်းၼွၵ်ႈဝၢင်းႁိူၼ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈ 5 ထိုင် 10 ၼႃးထီး တေႃႇ 1 ဝၼ်း။ သွင် ၸူဝ်းယိုတ်ႈသဵၼ်ႈယိုတ်ႈသၢႆ လဵၼ်ႈယူဝ်းၶႃႇ 5 ထိုင် 10 ၼႃးထီး တေႃႇ 1 ဝၼ်း။ သၢမ် ၸူဝ်းႁဵတ်းလွင်ႈတူင်ႉၼိုင် မိူၼ်ၼင်ႇ လဵၼ်ႈၵဵမ်းတၵ်ႉၵၼ်လႄႈ တၢင်ႇလွင်ႈတူင်ႉၼိုင် ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈ တေၵျေႃႇမူၼ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၽေးတေႃႇၵူၼ်းထဝ်ႈ။ ၵၢၼ်လဵၼ်ႈႁႅင်းဢိတ်းဢွတ်းၼႆႉ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈ လိူတ်ႈလႆဝဵၼ်းလႆလီ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁႅင်းၵမ်ႉထၢၼ်ႇတူဝ်ၵႅၼ်ႇၶႅင်သေ ႁႄႉၵင်ႈပၼ်တၢင်းပဵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်း ယႃႇလိုမ်းသႂ်ႇၽႃႈပူၵ်ႉသူပ်း ပၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၽွင်းဢွၵ်ႇႁိူၼ်း။ ယႃႇလိုမ်းတူၺ်းလွမ်ပၼ် ၵေႃႉပဵၼ်ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၶႃႈၵၼ်ၵူႈၵေႃႉ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇ ၵေႃႉပဵၼ်ပေႃႈမႄႈ တူၺ်းလူလုမ်းလႃးႁဝ်းၶႃႈမႃး မူတ်ႉဢမ်ႇပၼ်ၶူပ်း မႅင်းမူၼ်းဢမ်ႇပၼ်တွမ် ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈတူၺ်းလွမ်ပၼ်ၶိုၼ်း ယႃႇပွႆႇၽႃႈပႅတ်ႈၵၼ်သေၵမ်းတႃႉ။ ယူႇၸမ်ႁႂ်ႈတူၺ်းလုမ်းလႃး ယူႇၵႆႁႂ်ႈၵပ်းသိုပ်ႇႁႃ ၸွႆႈပၼ်ၵႃႈယူၵ်းၵႃႈယႃ ဢိတ်းဢွတ်းၵူၺ်းၵေႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်ပေႃႈမႄႈၼၼ်ႉ ၸူမ်းသိူဝ်းၸႂ်ၼိူဝ်လုၵ်ႈလၢင်းၼႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈပိုင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ who.in လႄႈ paho.org ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈတေပဵၼ်ၽွၼ်းလီတွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်း ႁဝ်းၶႃႈလၢႆးၵၢၼ်ႁႅင်းၸႂ်ယိင်း ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တူဝ်ၸႂ်သွင်ပိူင် ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵွင်တိပ်ႉၵႅဝ်ႈ တေယွၼ်းမိူဝ်းၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မွၼ်းမွၼ်းၶႃႈ။